اے نوجوان ایں مہینے ساڑھے چھی لکھ روپیہ کماتے، 2300، 2400 ڈالر ہکے مہینے کڈھوائی کھڑے۔ ماشاءاللہ ہݨ ملتان دے وچ جیڑھی ایندی کوٹھی بݨدی پئی، اوکوں کمپلیٹ کرویندا پئے۔ مزے دی ڳالھ اے ہے کہ ایندی تعلیم اے یکا اکا 7، تے نوجوان 12، 13 سال مستریاں دا کم کریندے۔ اے ماشاءاللہ ٻہوں تگڑا مستری ہے، 12، 13 سال لین سی فیلڈ دے بعد۔ اوندے بعد میݙے ہتھیں چڑھے، ہݨ ہک مہینے اچ 5، 5 لکھ، 6، 6 لکھ روپیہ مہینہ کماندے، او وی 7 پڑھیا ہویا بندہ۔ ہݨ میں آکھݨا چاہساں کہ آفرین ہے تہاݙی، اگر تساں مستری فریلانسر دا مقابلہ نہوے کر سڳدے۔ اے میݙا چھوٹا بھرا ہے، تساں میݙے سوتر ملیری وے۔ اگر میݙا بھرا کر سڳدے تے میݙے سوتر ملیری ضرور کر سڳدے۔ کرݨا ہک پوسی، او کیا ہے؟ محنت۔ ہے صحیح؟ محنت ہے انکم وچ۔ محنت ہے۔ پہلی ݙیہاڑ جیلے تہاکوں آکھیا میں لیپ ٹاپ چاؤ تے سکھو، تے اڄ دی ݙیہاڑ کتنا فرق محسوس تھیندے؟ اوں ویلے ݙو نمبر کم لڳدا ہے۔ میں کہیا نہیں تھیندا، نہیں کر سڳدا بندہ۔ اوں ویلے نہ لڳدا ہے۔ نہ لڳدا ہے۔ بھئی نہیں تھی سڳدا، نہیں کر سڳدا۔ نہیں کر سڳدا۔ ہݨ ولا کیویں لڳے؟ ہݨ مزہ آئے؟ ہݨ تاں پتہ کر سڳدے بندہ۔ ایں مہینے جیلے لکھاں روپے کڈھائے ہوئے ولا چا صحیح ہے؟ جی ہاں۔ دعا کیتی ہوئے میں کچھ کہنا، بس اپݨی محنت تے توجہ ہی۔ کیتی ہے۔ او جیڑھے کامیاب تھی ونڄن نا، او آہدن ساݙی محنت ہے۔ تے جیڑھے ناکام تھی ونڄن، او آہدن ہی بوٹا کڈھے ساݙا۔ اساں اوں کھاتے چ ہیں۔ ساکوں کوئی اپݨے نال لیندا نہیں۔ خیر، میں ولا ایہو مشورہ ݙیساں، اگر تساں اپݨے آپ کوں کامیاب کرݨے، تساں میکوں فالو نہ کرو۔ میں تاں چلو پڑھیا لکھیا ہویا، سافٹ ویئر انجینئر تے سالیں دا ایکسپیرینس، میکوں فالو نہ کرو۔ تساں فالو کرو مستری فریلانسر کوں۔ مستری فریلانسر ہک مہینے اچ ساڑھے چھی لکھ روپیہ کیویں کماتے؟ تساں ایندے کنے پچھو، اے کیویں کماتے، جیڑھے نقشِ قدم تے چلے، تساں چلو۔ او نقشہ بڑا سمپل جیہا ہے۔ کیڑھا نقشہ ہے؟ تہاݙے کنے یا ہک لیپ ٹاپ ہووے یا ہووے کروم بک، کیویں؟ جی۔ کروم بک تے لیپ ٹاپ، لیپ ٹاپ زیادہ صحیح ہے یا کروم بک؟ سیم ہی ہے۔ سیم ہی ہے، کوئی مسئلہ کائنی۔ ہاں، لیپ ٹاپ یا کروم بک ہووے تہاݙے کنے، تے کوئی ہک سکل ہووے۔ کیڑھی سکل ہووے؟ کوئی ہووے، ویب ڈیزائننگ، گرافک ڈیزائننگ، شاپیفائی، کوئی ہووے۔ کوئی ہووے۔ ہاں، کوئی ہک سکل ہووے۔ Graphic designing, content writing, digital marketing, Shopify, e-commerce، کوئی ہک سکل سکھو۔ بس سکھݨ دے بعد کیا کرو؟ اے وی اساں مستری کنے پچھدے۔ مستری صاحب، اے سکھ جو گھنوں ولا کیا کروں؟ ول فائیور تے سروس ݙے۔ فائیور تے سروس ݙیو۔ ولا اتھاں سکھݨ ݙو ترے مہینے سکل۔ کمال۔ پہلے سکل سکھو، قابل بݨاؤ، ولا ݙو ترے مہینے فائیور تے لاؤ، ایویں؟ ہاں، ہک مہینے نال بندہ ناکام تھی ویندے۔ ہاں، ہک مہینے نال ناکام تھی ویندے۔ ݙو ترے مہینے لاؤ، ولا تساں کیتی۔